General del Comité de Defensa de los Derechos de Discapacidad sarakiw jilanak kullakanak El Alto markan yaqhipacha janchit ust'atanakaw wal utjarak jan yäqatanak jupanakarun representantepaw akankarak. Hermano Ismael, kamisak arumt'asiñäni, jallallakïpanay, walikpin purt'aniwaytax, hermano Ismael, kamisaki. Jallalla kullaka, jumarus ukhamaraki mä arumt'awi apayansma, ukhamarakiwa kullaka jilatanakas jumarus arumt'awi apayanipxaraktama kullaka. Waliki, jallallt'atätaw hermano Ismael, kunjamakis aka jilanak kullakanakax, janchit ust'atanakax, jikxatasisipkaraktan, yäqt'atasktan, yaqhipachanakax, janikiw yäqt'atäpktanti, akaxa, pachpa sociedad markachirinak taypita. Ukhama kullaka, chiqpachans janikipï yäqt'atäxaptix nanakaxa. Sañäni, sociedad sañäni, jan ukhaxa familia tuqin, yaqhipanakax familia tuqin uñjt'askarak, ukham inas yaqhipanakax sañäni, jani yatisxarakchiti, yaqha kunayman ust'atanakanchis utjapxaraktxa, ukat discapacidad sata, ukat ukhamakirakipï, ukat aka gobierno central, gobierno departamental, municipal, ukanakans janikipï anchax yäqatäxapxaraktix. Kullaka. Kunjamakis jumanakax bono apst'asisipkarakta sapa phaxsinampi? Jisa, ñas bono apst'asitaskipï. Papatak phisqa tunkan boliviano, ¿no? 250 bolivianos, ña ukha apst'asitaskipï. Sapa phaxsi. Sapa phaxsi, ukat jani ukas taqin apst'askarakitanchi. Payar t'aqtati grave, muy grave, ukax, a ver, moderado sapxi ukat. Ukhamapï ukat, gravenakañas apst'asipxipï ukat, moderado ukanakax jan apst'askarakitixa. Gravenakax qawqha apst'asipxarakix. 250 kipuni, ukha kipuni. Moderado ukanakax jani, jani apsusxit ukanakax. Ni apsusxapxit ukanakax. Kunjamsa jupanakar yanapt'ataraki. Jupanakaruxa, a veces kuna alimentos ukanakax churapxaraki, ukat jani anchas churata utjarakiti jichhürunakanxa. Nayrja maranakañas utjirïnapï. Kunas churitirin? Kasañan arroz, azúcar, anki janis quintalapa, ¿no? Juk'a pachitanak churatanapï, uka pachanakax, nayrja pachanakax, ¿no ve? Uka pachanakañas ukitanakamp sarnaqasipxarakïnay, ukat. Jichha pachanakax janjamakiw ukanakas utjarakitixa. Aka gobierno municipal ukas utjirin, ukham. Aka gobierno central, ukhamarak uka tuqinakas utjirin, ukat. Jichha pachanakax janikiw utjxiti ukanaka ancha. Yaqhipanakas inas utjarachi, tuqinakaps ukhamakïxapxaraki, ukat. Mayax utjarakiwa kunakit t'aqanuqtatäpxarak, ¿no? Aka Alto Pat markans, aka 20 provincia, departamento de La Paz, t'aqanuqtatäpxarakpï, ukat. Ukanakat jan utjchi sañjamakirakipï kullaka. Walikiw ukhamaxa, yaqhip pachanakax ukhamat jan yäqt'atas uñjatasiptana, pachpa autoridades nacionales uksa taypita ukhamaraki, aka markachirinakat tuqitsa. Pasajinakasti, kunjamas jumanakar kurt'aptam, yäqasipktamti, tata choferunakax, janirakich yäqapktam El Alto markan, porque tiene que haber una preferencia para los hermanos, hermanas con discapacidad, hermano. Chiqapachax ukhamapï, ukax kamachis utjninti, ukanak janik phuqhapkiti, yaqhipanakax si, janiw, si discapacidad janiw ukankit si, estudiantekiw ukanki si. Ukhamapxi, ukat. 1,50 yaqhipax apsusipxapuni, ukat yaqhipax ukham. Jilat kullakanaka, umpis naqasiparak, umpis churapxi, ukat yaqhipax ukham, amu katxasipki, yaqhipax jani apxatsi, irxatañamaw saraki, ukhamaya. Jilpachansa janiw uka phuqhaskit aka Alto Pat markan. A ver, jumanaka uñjapxpachäta aka Ceja patat, las 5, las 6, kuna auto utjxiti, jaqixa, uksaks. K'isimirjama. K'isima tuq naqtxtaxinapï, ukat. Nanakam usutäpxta, nanakarux makhatañax, atiñjamäxitix, nukt'ayxapxit, makhatañ, ukhamaya. Ukat jupanakax arumas dos pesos ukhama cobrasxapchi, irxataspxi pasa, uka San Roque, uka Lince, ukanakax, ukham, taqi chiqarjamaki pas, ukhamax jichhaxa. Ukat, a veces, San Roque sarinakax jan utjxit, ukat, extrankamax utjaskaraki 1,50. Extrankat 1,50 sarxarakïtax San Roque. San Roque, janixa pach San Roque qamatäksiti, ukat, aynachi tuqinaka, iram tuqinaka, khusu tuqinakaris qamat ukhamäkut, ukat 1,50 apsxarakïnwa, ukat, 4,50 uka utakamax puritax, ukhamaxaya chiqpachanxa. Sábado, domingonakax jan ancha auto utjxitix. Ukhama, ukat, uka bus municipal, ukas alcaldíat utjarakipï, ukat, lunesat vierneskamakirki jupanak irnaqapxix. Walirakispa sañäni, lunesat hasta domingokam irnaqt'apxaspa, ukhaynas, ay, istiraksna, askispa. Askispa, ukanaka mawk'itax ñas ch'amañt'asipkarakitupï, jasakiraki sarxatäpxta, ukanakañas phuqhapxipï alcaldía, un boliviano, ukham ukatxa, aka chofer q'iwirinakat, qhanjamakipuni, jani phuqhaskit uka, qhanakich arsuniñarakixniw, mä qawqhaniw ukham, yäsapxi, ukham, nax discapacidad nistxaystaxa, ukhak yäsas, ukhayas, ukhasapxarakix, ukat, jani, jilpachanipuni jupanakax, amukixa. Yäqt'awis kurwapkit, yäqt'awis utjkarakit jupanak tuqitxa. Kunas wakisispanicha tata choferunakax, uñkat'asat jupanakax kurwapxañanaka, porque de la misma forma ocurre con los hermanos ancianos, hermano. Sí. Ukax sañaspaxa, chaq discapacidadaxa, janixay físico sat ukanaka ñas qhanapti, aka muletan, silla de ruedan, ¿no ve? Ukanakaruxa. Chaq yaqhipax discapacidad intelectual ukanaka utjix, ¿no ve? Chaq yaqhipax discapacidad jinchutan ist'apxarakit, ¿no ve? Cha, ukanakarux janip amuyañjamäxitix, kut ukanaka ñas kani discapacidad uñist'ayañapaxaspaya, ukakipuni jupanakax yaqapxarakispax saña, ¿no ve? Kut ka choferunakas anchitax, ka tata choferunakas jupanakax chuym llamt'asiñanakaparaki, ¿no ve? Janixay jasakchitix, jani taqinis irnaqäwinïkit, jani taqinis bononïkarakchitix discapacidad, kut jupanakax amuyt'añaparakipi, ukhamaranchis ukax chuym llamt'asipxas, ukat ñas ukax ukhamanakax jupanakax mayt'irist, kut. Entonces, yaqt'apxakirakpanay, ¿no? Khitis ukhamar puriraksnaw, ¿no? Nayjasnas k'uchikiskayat wayna tuqit, kut ukhama, ukhama, kuna accidentesa, cáncer, kuna yaqha usunakas, uka tuqinakas, kuna ukham usutawi tuq discapacidad puri tuqixarkiraki jichhürunakan, ukhamakiraki aka jakäwix, kullaka. Yaqhipachax makch'ankiw chijampi. Hermano Ismael, ¿kuna amtäwimpis purt'anawayta? Chana amtäwixaxa taqi jilata kullakanaka aka 20 provincia, jupanakaruwa yat'añ munta, aka 20 de enero uküruwa mä tantachaw apapxäk Alcaldía Quemada, uküruwa apapxäk Alcaldía Teatro Raúl Salmón. Raúl Salmón, Alcaldía Quemada, ukan nanakax mä tantachaw apapxä sábado, aka 20 de enero, jupanaka purt'anipxaspa aka 20 provinciatpach, ukhamarak aka Altupat markatsa, aka La Paz markatsa, ¿no ve? Ukham, kut purt'anipxaspa afiliadopansa. ¿Provincianakatsti? Provincianakat purt'aniyakaparakiw. Afiliadopansa, janich asociacionakpansa, taqi jupanakar jawillt'atawa, ni kuna nanak puraq kuna jisk'achi utjañapäkit, kut taqi jupanakar jawillt'ata, jupanakarux yat'ayarakta, purt'anipxpanaka, 20 aka enero phaxsin saraqkipan, anchhit ukan juk'ampi aruskipt'añäni, kunjams lurañäni. Yaqhipanakax mayapxarakitu, jilat kullakanakax sapxixa, bono de 1000 bolivianos, sasaw sapxi, kut chaq gobierno tuqitxa janip uk nanakar jasak iyaw sapkitanti, kut ukan tuqinakats aruskipt'atarakini, carnetización uksa tuqinakatsa, como hospital ukanakan janipi nanakar jank'ax certificado médico ukanak churapkituti, ukan siqisiñachaxa, uka siqisiñanakans, como yaqhip qullirinakax, ukan irnaqirinakax janikirak yatksiti uksa kamachinak tuqit kunachi, kut janinak preferencial janchi kut utjañapa, kullaka, ukax jani nanaka yaqhipanakan uñjapxituti hospitalanakanxa. Ni banconakansa. Banconakan ñä mä uk amuyxi, banconakan amuyxi, ñä sani anchakit, uka chiqak ñas. Porque tiene que haber una preferencial, hermano. Sí. Ukhama, kullaka, uka ñäs amuyapxi banconakan, ñäs ukham uñjapxit muletan, sillas kuna, ñäs chiqak mantasipkir banconakari ñäs. Ya, chiqak mantayasipktam, cajar chiqak. Cajar chiqak, nayraqat ukham ficha preferencial adulto mayor apsupxarak, ukham ukanak uka walikiski banconak tuqitxa. Ukaspa, kullaka, ukat. Ichaxa yaqhipanakax, hermano Ismael, janiw carnetnïpkiti, ¿kamachirisa, kawkharusa jak'achasipxirista?, inas jiskt'asipchisman, kut jumanakaxa katuqasipkaraktat, jan ukax kuns lurapxañanakap, yaqhipachanakax utjawin qhipartapxani, ¿kuns katuqapkarakit, hermano? Sí, uka, kullaka, uka tuqitxa walikiwa, nanak yanapt'apxäna, ¿no ve? Orientación sañaspa, ¿no ve? Ukham amuyt'ayapxäkanak luraña, akham luraña, nanakpachas yanapt'apxaraki, jupa jilatanak, janis kanitinipun ukas purt'anipa, nanakanak ukan yanapt'apxäkat, jila kullakanakarax, ukat uka apsutaskarakinipi, kani discapacidad ukaxa. Walikiw, hermano, ¿kunampich arxat'awaytxa tukt'añataki? Tukt'añatakix siristwa, taqpach jilat kullakanaka, provincianakana, aka departamento de La Pazpachat, jupanaka ist'asipkpacha, jumanakax ukham amuyt'asxapxam, amuyt'asxarakiñäni, aka tantachawir purt'anipxam, ukhamaraki asociacionaka utji, ukanakansa aruskipt'apxarakini, bono de 1000 bolivianos ukanak tuqitsa, kunjams amuyt'añäni, uka unxtasiwinakamis charantañäni, ukanak taqi kunak amuyt'añäni, jumanakas ukanaksa aruskipt'apxarakini, uka tantachawinakaman. Jilat kullakanaka, hermanos con discapacidad, may jichhürutxani, ukhamäxsnati, jiwas, jiwas wali jisk'achatätan, bonos juk'akiraki 250, yaqhanakats jilpach bononak apsusipkarak jupanakaskut, ukanakas gobierno tuqitsa uñjt'añaparaki jiwasarakut, uka taqi tuqit aka 20 de eneropana, uka tuqinxa aruskipt'añäni, ukanak uñakipt'añäni, jilat kullakanaka, munat jilat kullakanaka, jumanakax purt'anipxam. Ukham naxt'apxirisma. ¿Kuna pacharunis, hermano? Aka 9 pacharu, 9 de la mañana ukhaw qalltantan, ukat chikürkamakirakini, chikür tukuyxañän, ukat ukharux inas kuna ukham musq'aw mitanakas, kuna manq't'asiñanakas utjarachin, ukhamaki tukt'ataxarakin, nix kullaka. Hermano Ismael, muchísimas gracias. Walikpin purt'anawaytax, hermano, ukhamata jawillt'iri taqpacha hermanos, hermanas, janchit usut'atanakar. Muchas gracias, hermano. Ukhamaraki jumarusa, kullaka. Walik. Janit apharksma akham katuqt'awinakamat aka Radio San Gabriel tuqit. Gracias, taqi chiqan ist'ataraki chiqakut. Taqi jupanak janis uñt'kit yaqhanak uñt'kunakar arumt'ataraki, jilat kullakanak arumt'atapxaraktaw. Walik sañäni ukhama. Walik, hermano Ismael, ukhamat purt'anawayta, yuspajart'atatawa, walikpin jallallakipanak, qharanakan purt'asinkakitaw sasin. Juparus yuspajart'awañäni, jilanakawañäni, jallallakipan, hermano.